تو نمیگی به من؟ بیا، بیا. کجا؟ گیلک جو. خوب گوشا خو وا کو، عدلی هر چی که میگم بینه به بینه به کله پو خو جا دی. زنده باشی. براره می. ما بفهمم و ادی داستان و ادی پلان تو بفهمی. بفهمیدی؟ خوبه. گیلک جو، خدی تو ور میخیزیم میریم به دو سه قله بالاتر. قرار کرده میریم در سرا. تو قرار کرده برو به داخل سرا. هر چی بود خدا وس بردار. بفهمیدی؟ اگه اتفاقا اصولا یکی تو ر دید، بگو یا برای لقمه نون یا برای گلاس اوی ندارین خاله جان، به ما بدین تشنه‌یم. نیومیا دو. گشنه‌یم یا هر چی که بم فکر تو میایه. شمیدینی دو. خیر بینی. بیا دیان برارم تو به این تو با که او تو جواب باشه، با تو زودی یه دری زبان نرمه چربی داری. سر شیره میبری، به تو او میده، به تو نون میده، به تو دوغ میده، هر چی میده. خو زد به مثلا درون سگ یله باشه. بابا، سی میکنیم اول دیگه. همی که قطه نمیزنیم. اول چردی بر خو سی کنیم. آفرین. بریم. من نگهبانی دم در میکنم، چردی بر سی میکنم کسی نیایه. سی کو، تو ایتا هم بگو، بابا، اینجا به در سرا به تو یاد میدم. بگو خاله جان، مسافرم هستم. یا مسافرم، یا او مایم، یا نون. خیلی نون. ایتو یاد ده به مه، دیون سرخی. غم ریزه نکردم. ما یعنی از تو عقل کمال کمتر دارم، عقل کمال به بیشتر میکشه. تو سی کو، تو بیا بریم، بیا بریم. یاد تو برم به در سرا میگم. بیا بریم، بیا بریم. اما هر چی به گیر تو اماد ورداری گیلک. خو اگه خرش چیزی هم بود. بابا هر چی بود که میخریدم میفهمی ارزش داره، وردا چی که داری تو. خوبه. بریم. بریم جلوی تو، بریم. بریم. سه چهار غلطه این تر بریم. خب بریم، که ما بیا. شناسایی از کمره میگیرم. بیا بریم، ما بیا. شناسایی میکنم، به تلویزیون ها پخش میکنم. بیا، بیا. بیا، براره بیا. از کمه که به کل پخش میشه. بیا گیلک، ترکی بای نگاه کنه، بیا. بیا. بیا، هفته میشه رو خونه ششتی. بجی. در می سرا وای خو. سر، در سرا وای، من میرم خو. یه دمه. من تو برای کله، من کله کشم. من میرم، تو گیلک بخور کلک. سی کو اگه میشه، اگه دی، اتک کوچی دیدی، بگو ماما جان کمی او ما، اگه اتک سلا دیدم، میگم خاله جان تشنگی زفت کنه، ما مسافریم. تو دیگه جا بگو. بیا، بیا، بیا. کی بدازی با فیلم هر طرف برو. سی کو. صبر کن یک دفعه. وقت بدی، خور وقت بدی. باستا کاکا گوم. باستا. باستا کو. آی، نفس بگیر. آخه اشتباه جواب دیاره زنیم. شب چی بگم؟ باسکل هم پیش ما بردن. بس کرد، بگو، چی شدی؟ آی، قبرستان زیاد در بگیره، بخیرم، خاله ها. اشته تاره بدر شدی. باسکل نشته، پیش رو ببردم. چه کاره؟ پیش و تیر شدی واسه همین که به جلو رو میرم، من کدام فهمیدم کی بود، آب چیز رو کی بود دیگه. واه، واه، واه. حالا من چه کار کنم؟ تیر حق عجل ببر خوره کنم، بس، بس دیگه. آه بیلا، الله شو، شل شو، بابا. چه ضربه نمیدم اگر تو گیر نمیکردم. الله جو. شل شو، آه بیلا، خونده شدم بابا. شل شدم. آه خاله جو، نفس با پس افتاد، خلاص. چیکار شده خاله جان؟ بمردم دیگه. بمردی؟ آخ خاله. والله. شما کین خاله؟ شل شدم خاله. پرسان نکو خاله که صبح پیده. چرا؟ اونو به دردم، خیر نبینی بخیره، کمر تو خدا بس کنه بخیر. کمر کی؟ پیشته بردسته باز کنه که ببردی. شما کین خاله؟ در شیلایی. خود معرفی کنی. مه زن ماما نوروزم. ماما نوروز. ماما نوروز؟ مادر زلفقار. الحمدلله خاله جون. چه کار شده؟ باسکل بچه مرا ته سرا ما چم کدو خیر ندیده ببرده. باسکل بچه شما برده؟ من چه کار کنم خاله؟ کی؟ کی برده خاله؟ هرچی دویدم خاله ندیدم. همین باسکل، همین نیم ساعت پیشتر هرچی دویدم گرفته نتونستم خاله. بجز ته سرا برده؟ آه خاله. کجا ماما نوروز، به کجا؟ ماما نوروز، مال خود من سر خو گفتم باسکله ببردن، همی‌ته برای از اینا دویده کردم، دیگه نمی‌فهمم که به کجا شدن، چه کار شد. اگه من به کارم که برم برای اینا بگردم. خاله. خیر باشه همسایه، ان‌شاءالله. بیا، ماما نوروز می‌شناسی؟ اگه میشه دست کسی دیدی باور بکن، تو زده زده آورده هم سرا بیا، باسکل اکبر بستنی از اینا. کلیت برفتم خاله. خاله، همین‌ته که همین‌ته دم بودم، ها دیگه بیا، چیز رو ریی کردم، گفتم برو همی‌ته سی کو بلکه اونا ر گیر کنی. رنگ تو ما به زیر خاک شه، بگر به گیر من هم سکی. خیر باشه. ایتو شما ر ایلا نمی‌کنم شما دزدا. همین‌ته بلکه جلو بخورم، اونا رو همقد بزنم که باسکله احترامانه بیاره به دست. خیر بینی ننه جون، خیر بینی. بله. در به در شیم بخیر، تو باسکل اکبر ببرده، من چه کار کنم؟ مگر اینا به گیر من نفته، گیر کسا که عباسه، من مسخره می‌کنه. اینا این طرف همه که کجای، هر جا که من بگیرم با اون میارم. اینا ایتو میرم، تو ایتو میره. از من مسخره می‌کنی. این وقت این مسخره کردنه؟ رنگ تو هم به زیر خاک شه. چه کنم، مال کجا رو بگردم، به خانه بیام. چه کار شد مرد؟ ها؟ تو صاحب که اگه حالی با ما دلجمعی بده، پیدا شد یا نه؟ هم دزد که چیزی ببره پس میده، پس میاره؟ من چه کار کنم؟ چی خواهد؟ اول در سرا وا گذاشته بودی. من چی بگم دیگه؟ 24 ساعت هستم به چادر، وای اگه میایم، او یکی میایه چی، مو یکی میایه چی، من چه کار کنم؟ زن، 10 دفه به تو گفتم در سرا وا نگذار. حالا دیگه چه کنم؟ باسکل اکبرم بردن، چه کار کنم؟ حالا من چه کار کنم؟ کجا پیدا کنم باسکله؟ لا اله الا الله محمد. خدا ناصر، کلوخ دم فرق سر دی بزن. 10 دفه به تو گفتم در سرا وا نگذار. وخه برو سرا دیگه. خاک به سرم این خاک به سر تو که در سرا وا گرفتی. وخه برو سرا، وخه برو سرا. زن ما کریم بیتری بیامدم مال برات یک کمی تن بگم، ما تعالی تو بگو دیگه برو. ولی برو سرا. دیگه میام ولی برو. خاک به سر تو که 10 دفه تو گفتم در سرا وا نگذار. ما تو بیامم پیش تو. از بی‌اوی چیکار کنیم دیگه؟ خب زمین ما خشک شده دیگه، همی‌ته بسوخته دیگه. گفتم ما بیام که گفتم اگه بشه یک 2 ساعت او بریم بدید. چی مایی، او بده؟ 2 ساعت او میی؟ حالا وقت چیه؟ هم کشتکاری که ما و شما داریم چیه؟ گندم کایی بود که جمع کردیم برفتیم. حالا مجبوری، باید یک چیزی بکاریم. امروز خو نمیشه برار جون. ما تا با هم باغچه رو او میدم، هم سبستا ته سرا رو او میدم. ما هم او نداریم. صبا اگه مثلا 1 ساعت یک زمین تو پیش سولرا، هم لولا هم دوره، به 2 ساعت 3 ساعت او به پیش تو نمیرسه. همه رو زمین میچوشه، میره رد کار خو. نمیشه نورالله، برو زمین تو دوره، برو. سلام علیکم. ماما نوروز، بیشتری، خیریتا، بخیرین؟ یار ماما نوروز، خیریتا، بخیر، سلامت. با چی اختلاط می‌کنین؟ با جنجال به سر همین اوه. حالا می‌بینی که بی‌اوی شده دیگه، مجبور به رد او بگردم که سرگردانم. رمضان. ماما نوروز، درسته. نگو، باسکل بچی من ندیدی؟ کجا بوده باسکل بچی شما؟ نه، باسکل امروز به من ته سرا آوردشم. امروز؟ اگه باسکل بچه شما ببردن چرا از ما پرسان می‌کنی؟ بازم گفتم میشه توی کوچه میشه و دست کسی بدیده باشه. نه، و دست کی دیدی؟ کی ببرده؟ شما نمی‌فهمی کی بوده؟ نه، من نفهمیدم. یک وقت پارسال شد که خر ما از ته سرا ببردن. ای همی بچه‌هایی که میاین به در سرا، اگه در سرا مطلقه وا باشه سر خور درونی می‌کنن، سی می‌کنن کسی ته سرا نیه، چهار طرف هر چی باشه جمع می‌کنن ببرن. یا اگه کسی بدید، به بونه اوی، چایی، نونی، گشنه و مسافرم، ای انمو بچه‌هایه. هوش خور به کار خو بگیریم. میگه مال خور محکم گیر، همسایه خور دزد نگیر. در سرا خور به چاشت لقلقه وا نگذاریم، به صبح وقت ناوقت وا نگذاریم. دیگه باسکل بود، صبح دیگه چیز می‌برن دیگه. بازم خوب بوده باسکل بوده، یک چیز قیمتی‌تر نبوده. بچه گاهی وقتی من طبیعی باری باری میرم باسکل خیره دیگه ماما نوروز، یک دیگه بخریم. خیره. حالا او به من نمیدی لالا رمضان؟ کار خدمت ما. ماما نوروز، یک 2 ساعت او به کار دارم دیگه، خیره. زمین می‌کاره به سولرا مردم. سولر چی دیگه؟ سولر ما دو سال دیگه نتونستم هم خرید، خود شما خبر ندارید؟ زمین نمی‌گیرفتی، نمی‌کشتی دیگه برار جو. مردم حالا یک 2 ساعت بیشتر به کار ندارم. صبح بخیر بیا ببر. رمضان هم خو میگه صبح بیا. من گفتم من که امروز همالی بالای فالیزه استاده، چیکار کنم؟ اگه صبح کارت میشه بیا ببر. صبح دلجمع باشم؟ دلجمع باش. خوب، خیر باش. خدا حافظ.